بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، نؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا نفسي المذنبة بتقوى الله، وما أحثكم على طاعته إلا بالذي هو خير. قال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديثه الشريف: كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтады, Аллахны саламы анга болсун: хар джангы зат, дейди, ол джангылыкъды, дейди. Хар джангылыкъ да, дейди, ол аджашмакъды, дейди. Хар аджашмакъ да, дейди, джаханимдеди, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Бу хадисни, Аллах айтса, бюгюн хутбада, заман да кёб алмагъанлай, муну магъанасын юсюне сёлешейик. Нек десенг, бу хадис бла кёб тюрлю муслиманланы аджашдыргъаннга санаб, кёб тюрлю муслиманланы динден тайгъаннга санаб, муслиманланы бир къауумла динден чыгъарыб да иелле бу хадисни терс ангылагъанлары себебли, джамагъат. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам «Куллу мухдасатин бидъа», дейди да, хар тюрлю джангы зат, ол джангылыкъды деген. Хар джангылыкъ да, дейди, ол аджашмакъды, дейди. Хар аджашмакъ да джаханимдеди, дейди. Биринчи, хадис айтылгъан сагъатда хадисни шарх этген адамланы сёзлерине тынгыларгъа керекбиз да биз, Аллах айтса. Шарх этгенле былайда не дейле бу хадисде? Ол «куллу» деген, хар зат, бу «куллу» деген эки харифде барады. Хар деген, хар зат, хар джангылыкъ, хар деген сёзню бир къауум адамла барысы хар деген хар тюрлю затны да айтыб алыб къойгъанла барысына. Амма хадисчиле не дейле бунга? Ибн Абдулбар, Хаттаби, Ибн Хаджар, Ан-Навауи, Къасталани, Шаукани, аны кибик къайсыны, Нуруддин Занки, не тюрлюсюн да айт, барысында хадисге шарх этгенле, бунга не дегенле, Аллахдан разылыкъ болсун, ала «амун махсус» дегенле бу. «Амун махсус» дегени бютюн айтылгъанлыкъгъа энчи айтылынады, дейди бу. Бютюн, сёз бютюнча кёрюннгенликге магъанасы энчиди дегенле. Аны магъанасы не затды? Затны бютюнча айтханлыкъгъа биреуленни юсюнден айтылгъан араб тилде аллай джорукъла барла. Ол Къуранны кесинде да барды ол зат. Къуранны кесинде айта: «Уаллазина къала лахумун-насу иннан-наса къад джамау лакум фахшаугьум». Айтдыла, дейди, алагъа адамла, дейди, адамла сизге джыйыб туралла кючлерин, къоркъугъуз деген. Адамла деген былайда биреуленни юсюнден барады. Айталла сизге адамла дегени биреулен айтады аланы сизге, дейди. Ол адамны аты да джазылыбды тафсирде. Адамла къарыу джыйыб туралла сизге, къоркъугъуз деб, былай айтханла дейди. Ол себебден башха хадисинде да къарасакъ, сёз ючюн, ол хадисде, анга ушашыракъ хадисни джорукъларына башха тюрлю къарасакъ: «Ман санна суннатан хасанатан фалаху аджруха ва аджру ман амила биха. Ва ман санна суннатан саййиатан фалаху визруха ва визру ман амила биха», дейди. Ким, дейди, сюннет этсе, иги сюннет, дейди, анга аны сууабы, эмда ким ишлеген эсе аны бла, сууабы джазылыб барыкъды къыямат кюннге дери, дейди. Ким да, дейди, аман сюннет къураса, дейди, анга гюнахы, эмда аны бла ким ишлеб тура эсе, аны гюнахы да бунга джазылыб барыкъды къыямат кюннге дери, дейди. Былайда бир къауумла, бир къауум десек да, бу ваххабист тюшюнчюлери болгъан адамла не дейле? Былайда ким сюннет къураса деб айтылмайды, ким джашнатса унутулуб тургъан сюннетин деб алай айтады, дейди. Ётюрюкдю ол, джамагъат, ол келишмейди. Джангыдан хадисге къайтарсакъ, не дейди? «Ман санна суннатан хасана». Ким къураса, дейди, джангы сюннет, дейди. Былала не дейле? Ким джашнатса унутулуб тургъан сюннетин, дейди. Сора экинчи бёлюмюне къарасанг хадисни, сора аман сюннетден болгъанды унутулуб тургъан, джамагъат. Сюннет аман болгъанмыды? Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам сюннети. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам сюннети хайырды хар къуруда. Башха тюрлю магъанасы. Ким, дейди, ашхы джорукъ, ашхы джумушну къураса, динге къаршчы бармагъан, аны сууабы анга да, аны бла ким ишлесе да, аны къыямат кюннге дери, дейди. Ким, дейди, аман джорукъну къураса, дейди, динде болмагъан, динге къаршчы баргъан, аны гюнахы, эмда аны бла ким ишлей эсе, аланы гюнахлары бары да бунга джазылыкъды, деб алай айтылынады. Сёз ючюн, Аллах Тааланы Къуранда айтхан хадислерине къарасакъ, хадислерине, аятларына. Аятларына айтырыбызны аллы бла, алимлени айтхан сёзлери, бу джангы затланы юсюнден кеслерини джорукълары барды. Джангы затха къаршы барылгъан динде джокъду, дейди. Джангы затха къаршы барылгъан, джангы зат динге къаршы бара эсе, деген. Ангыладыгъызмы, джамагъат? Хар чыкъгъан джангы затха дин къаршы бармайды. Ол хар джангы чыкъгъан зат динге къаршы болгъан зат болса, ол сагъатда къаршы барылады анга, деп, алай айтады. Сёз ючюн, Аллах Тааля Къуранда ол хар деген сёзню да, была ол хар деген сёзню, ала хар зат деген. Хар чыкъгъан зат деп айтханды Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дейди. Ол хар чыкъгъан зат дегенни магъанасын ангыламагъандан барады, къыйынлыкъ барса. Быланы магъаналары: Файгъамбар алейхиссалату уассалам не затны этген эсе, аны этерикбиз, этмеген зат, ол бизге бидъат деп алай айтылынады. Тюзмюдю алай? Файгъамбар алейхиссалату уассаламны хар этген затын этип, Файгъамбар алейхиссалату уассалам этмеген затны этмейбиз дегени, ол тюз тюлдю. Нек десенг, Файгъамбар алейхиссалату уассалам этгенни этгенди, айтханны этгенди, биреулени этгенине да разы болгъанды, барысы да сюннетге саналады, джамагъат. Аллах Тааля Къуранда не дейди? «Ва из къаля Ибрахиму Рабби арини кайфа тухйил маута». Айтады, дейди, Ибрахим алейхиссалату уассалам Аллахха: «Я Аллах, бир кёргюзт, — дейди, — ёлгенлени къалай сау этериксе», — деп алай айтады, дейди. Сора Аллах Тааля айтады: «Къаля авалам туъмин». Ийнанмагъанлыкъмы этдинг, Ибрахим, дейди Аллах Тааля. Аллах Тааля айтады: «Ийнанмагъанлыкъмы этдинг?» — дейди. «Къаля баля, огъай, — дейди, — ийнанама, — дейди. — Лиятмаинна къалби, алай болгъанлыкъгъа джюрегим да шош болсун деп сорайма», — дейди. Сора айтады: «Къаля фахуз арбаатан минат тайри фасурхунна илейка, сумма джааль аля кулли джабалин минхунна джузъан, сумма дъухунна яътийнака саъя. Ваълям анна Аллаха азизун хаким». Алай эсе, дейди, тёрт къанатлыны кес да, дейди, аланы да бёл да, дейди, элт да хар тауну башына сал, дейди, аны, джамагъат. Хар тауну башына сал, дейди, быланы. Сора бир кесекден чакъырсанг, сау болуп бери келликле, дейди, ала. Былайда мени не эс бёлдюрюгюз дегеним хар тауну, дейди. Хар тауну дегени дунияда тауланы башына салып чыкъгъанды Ибрахим алейхиссалату уассалам. Ол кеси джашагъан джерде талай тауну башына айтылынады, джамагъат. Араб тилни немеси да андады. Араб тилни ангыламагъанлай сёлешгенле, неда биле тургъанлай алджашдырыргъа кюрешгенлени къыйынлыкълары барды. Къыйынлыкълары былайдады. Башха аятда айтсакъ, «Ва кана вараахум маликун яъхузу кулла сафинатин гъасба». Аланы, дейди, ол Хыдыр бла Мусаны хапарлай эсегиз, дейди да, тенгизге киргенлей от салгъанды. «Нек от салдынг?» — дегенде, ахырында хапар айтхан. «Мен билген этеме, — дейди, — патчах бар эди, аллында бир неме, мадары болгъан адам, хар тенгизни, — дейди, — сыйырып алып бара эди кесине», — дейди. Хар тенгизни, дунияны тенгизлерин барысын, хар немени, кемени, то есть, хар кемени барысын. Огъай, алайда джюрюген кемелени юсюне айтылады, хар барысы да. Болгъан дунияны барысына да айтылмагъанды да. Андан сора башха аятына къарасакъ, джамагъат. Ва дарабаллаху масалан къарьятан канат аминатан мутмаинна. Аллах Тааля сизге юлгю береди, дейди, бир элни юсюнден. Ол эл, дейди, шошлукъда, къоркъуусузлукъда джашай эди, дейди. «Яътиха ризкъуха рагадан мин кулли макан». Рызкъысы да, дейди, тёгюлюп келе эди хар джерден, дейди. Дунияны барысындан да. Огъай, бу, джамагъат, араб тилде амун махсус деп ангы барды. Усулда. Амун махсус дегени кёп, общий айтылгъанлыкъгъа бир затны эсде тутханы. Къарачайда да барды ол зат. Хар адам кёрюп къоярыкъла. Хар адам эшитип туралла. Муну ким эшитмей туралла, хар адам. Хар адам муну сёлешип айланалла. Хар адам, айры адам сёлешип айланады муну юсюнден. Бу бизни тилибизде барды ол зат, джамагъат. Сора хар бидъа деп айтылгъан сагъатда не дейле? Хар шериатха, динге къаршы баргъан затха айтылынады. Хар къуралгъан затха айтылмайды, аны айтханлыгъыды. Андан сора сахабаланы заманына къарасакъ, Аллахдан разылыкъ анга болсун, сахабала Файгъамбар алейхиссалату уассалам этген затдан сора джукъ этмейин къойгъанла. Юлгюге Ибн Аби Шайбаны Сахихинде келеди бу, Аллахдан разылыкъ анга болсун, Абдуллах ибн Умар межгитге кирип келе тургъан кёзюуюнде джамагъат, духа намазны джамагъат бла къылгъанларын кёреди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам джамагъат бла къылмагъан. Духа намаз, эртден намаздан сора да. Файгъамбар алейхиссалату уассалам джамагъат бла къылмагъан. Сора аны кёргенинде джаратхан этгенди Абдуллах ибн Умар. Сора айтхан этелле, бу бидъа тюлмюдю дегенле. Ол сагъатда айтады, эм ариу кёрген бидъам да буду дегенди. Эм ариу кёрген бидъам да буду, дейди. Бухариге къарасакъ да, радияллаху, Бухариде, Аллахдан разылыкъ анга болсун, аны атасы Умар ибн Хаттаб тарауих намазны 20 рекатха джыйгъанында да, бу бидъа тюлмюдю дегенлеринде, не дейди? «Ниъма бидъатун хия», дейди да. Эм ашхы бидъа да буду деген. Айтыргъа, джыйгъаны, тарауихни джамагъат бла къылдыргъаны. Биз бюгюнлюкде къарайыкъ, сёз ючюн, Файгъамбар алейхиссалату уассалам этгенча, ол заманнга кёре къарап турсакъ, биз дуния затла бла къарасакъ, эшекден, тюеден башха джукъгъа минерге кереклигибиз джокъ эди. Алайды да, сёз ючюн. Дин зат бла къарасакъ да, бюгюнлюкде азан къычырылады да, сёз ючюн, азан къычырылгъан сагъатда микрофонланы салабыз биз. Файгъамбар алейхиссалату уассалам заманында микрофон болгъан, болмагъан. Бу сагъатда бир къауум Саудовская Аравияда микрофон бидъат деб, межгитледе бир микрофонланы кетерге кереклиди, былай айтады. Амма неменики айтханы, Султанул Уляма, Аллахдан разылыкъ анга болсун, Изз ибн Абдиссалам бидъаны беш тюрлюге бёлген, Аллахдан разылыкъ анга болсун, джангы затланы, джангы чыкъгъан затланы. Бири аманды дегенди, бири игиди дегенди, бири желательный деди, бири уаджибди деген. Уаджиб дегенде не затды, неден алгъанды? Ол затсыз диннге дагъанлыкъ берилмей эсе, аны этген уаджибди дейди. Аллай уаджиб бидъала этилгенмилле, Файгъамбар алейхиссалам кетгенден сора, джамагъат, этилгенле. Кимни заманында этилген? Умар ибн Хаттаб бла Абу Бакрны заманында. Умар ибн Хаттаб Абу Бакргъа Къуранны китабха джыяргъа керекбиз деб тургъан, хаман. Къуранны китабха джыяргъа керекбиз, дейди. Айтат, бидъат, дейди, Файгъамбар алейхиссалам джыймагъан, дейди. Огъай, джыяргъа керекди, деб, аллай бир айтхан эди, дейди, мени джюрегим Аллах анга ачхынчы, дейди Абу Бакр. Китабха джыйылгъаны бидъатун уаджибагъа санагъан. Уаджибди, болургъа керек эди, деб. Андан сора миллет диннге келгенлеринде талай джылладан, аджамла да, башха тилли адамла келгенлеринде, Къуранны ол сагъатда окъугъан сагъатларында, сиз билир ючюн, джамагъат, Къуранны джазгъан сагъатларында не точкасы, не нокътасы, не фатхасы, не касрасы, не даммасы болмагъан, бир заты джазылыб баргъан. Б да, С да, Т да бирча джазылгъанла, джамагъат. Аны Къуран окъуй, араб тилни билген адам окъуй алгъан джангыз. Араб тилни билмеген окъургъа мадары болмагъан. Ол кёзюуде да Юсуф, Хаджадж ибн Юсуф да анга харакетле салдырат. Анга да бидъаны уаджибге санайла, джамагъат. Болургъа керекди деб. Бюгюнлюкде да межгитге ичине адамла джыйылгъан сагъатда, ол сагъатдача болмайын, уллу межгитле барла да, Аллахха шукур. Аны ичинде микрофон да керекди, чыракъ да керекди, не зат да керекди. Ол затла, дейди, межгитде миллетге рахатлыкъ этер ючюн алгъан къурагъанда да хата джокъду, дейди. Ангылаймысыз? Файгъамбар алейхиссалату уассаламны юй бийчесине айтханнга къарасакъ, Айша радияллаху анха, сахихде келеди. Айтады Айша радияллаху анха: ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسبح سبيحة الضحى قط وأنا أسبحها, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дейди, духа намазны къылмагъан, дейди. Ёмюрде да къылмагъан, дейди. Бир къауум сахабала да айтханла алай къылмагъан деб. Алай а мен къылама деген, Айша алай айтады. Файгъамбар алейхиссалату уассалам къылмагъан дейди, мен къылама дейди. Айша кёрмей къалгъа болур къылгъанын, нек десенг, Файгъамбар алейхиссалам духаны межгитде къылгъан. Межгитде эркишилени ичинде къылгъан себепли кёрмей къалгъа да болур. Амма немеде, шериатда, тёрт мазхабда да духа сюннетди. Аллах айтса, къылгъан ашхыды. Ол себепден айтхан сёзлерибизге ызына къайтсакъ, барысына, джамагъат, ахырында не дерге излейбиз? Хар къуралгъан зат, шериатха къаршы баргъан зат бар эсе, хукмлада, шериатны хукмларында Аллах Тагъала бизге буюргъан, неда Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтхан затла, бу былай этилинеди дегеннге, анга къошаргъа, къоратыргъа джарамайды. Не затды? Например, юлгюге эртден намазына эки рекагъат сюннети, эки рекагъат фарзы. Огъай, аны юч рекагъаты барды деб айтыргъа эркинлиги джокъду. Неда бир рекагъат барды деб айтыргъа эркинлиги джокъду. Амма ол бош джумушлада, динге болушурукъ затлада, неда къалгъан тюрлю затлада, къуллукълада этгенде къошса, анда да хата джокъду. Сёз ючюн, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бир кюнню айырыб ауаз бермегенди да, сёз ючюн. Ибн Масъуд, Аллахдан разы болсун, ауаз берирге орта кюнню сайлагъанды. Ол да бидъат тюлмю, джамагъат? Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам этмегенди да, бу орта кюнню сайлагъанды. Орта кюн мен ауаз беририкме дейди. Неда бусагъатда бизде болгъан затлагъа къарайыкъ, ол бидъа, бидъа деб къычырыб айланнганла, сёз ючюн. Файгъамбар алейхиссалам заманында Къуранны окъуб эришген болгъанмыды? Болмагъанды. А неге этесиз бидъаны сора бюгюн? Файгъамбар алейхиссаламны заманында биреулен адамлагъа тюкюрюучю деб специалистле айырылгъанмыла, джамагъат? Бусагъатда къарагъыз, неме? Къалайгъа барсанг да къуру специалистди. Бу огъай эди да, алайны этмейди, ашхакъ этеди. Хо, бир адамгъа окъургъа эринеди да, бир 15-ни бирге джыйыб алай этеди. Сора ол да бидъат деб сёлешеди, джамагъат. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам заманында болгъанмыды аллай зат? Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханмыды, сен, Умар, тюкюрюрге специалист сен боллукъса, Абу Бакр, сен да немеде тюкюре турлукъса деб. Болгъанмыды аллай зат, джамагъат? Хар ким кесине окъургъа юретген, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Кеслери эталгъан бидъаларын этелле, сора биреулен сюннетдеча баргъан сагъатда сен бидъат десе да, былай сёлешинеди. Ол себебден, джамагъат, Аллах Тагъала затны тюзюн ангылаб, ызындан баргъанын этсин барыбызны да. Хар тюрлю айтылыннганнга, эшитиб, къычырылгъаннга да тынгылаб барыргъа джарамайды. Ман санна суннатан хасанатан, ким, дейди, ашхы сюннетни къураса, дейди, сюннет деген джолгъа айтылынады. Анганы сууаблыгъы, эм да аны бла ким ишлей эсе, аны сууаблыгъы барды. Ким, дейди, аман сюннетни къурагъан болса, дейди, аман джорукъну къурагъан болса, диннге къаршы баргъан, анганы гюнахы, дейди, эм да аны бла ким ишлей эсе, аланы гюнахлары да анга барады, деб Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды. Аллах Тагъаланы дининде, аны джоругъунда, шариатында джашаб, андан таймай турурну Аллах Тагъала кеси берсин барыбызгъа да. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين، أستغفر الله. الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.